Mɛ ŋɔ na mi o sɔ wa ojlɛ mitɔn kpo, ojlɛ mitɔn gbɛ kpo gbɛ susu gege kpo hwenu. Bɔ xomɛhunhun wɛ nyi na mi ɖɔ mi to nukɔn yi to ehe nyi weta Daniɛli tɔn lɔ mɛ. Mi ma to aho ta ɖe na kɛɖɛɖi wekun gba. Shigba gbigbɔ Klunɔ tɔn wɛ to gigɔ kɔ na mi, bɔ gigo lɛkpo na Jiwheyɛwhe. N ɖɔ do mitɔn hlan ewɔ lɔsu ɖo gbɔn gbigbɔ etɔn dali to Jesu sin nyikɔ mɛ. N to egbe, mi na to nukɔn yi to weta lɔ mɛ. Mi na mɔ weta ota 4tɔ, Daniɛli ota 4tɔ. N na xia ɖo li, n na vɛ mi ɖɔ mi ni yi ɖo mɔ ŋɔ, to li gungbe lɔ mɔ mlɛ ɖiɖe e jɛ ɖo. Nebukadnezali axɔlu lɔ hlan gbɛtɔ lɛkpo, akɔta lɛ, kpo ogbɛ lɛ kpo he nɔ nɔ ayigba lɛkpo mɛ. Jijɔho ni jiɖeji hlan mi. E ko sɔawuxia ɖagbe hlan mi nado do xia lɛ kpo awujinu lɛ kpo xia he Jiwheyɛwhe gigogan ko wa hlan dali she. Nawɛ oxia etɔn lɛ nyi kiklo sɔ, kpoɖɔ nawɛ awujinu etɔn lɛ nyi hlɔnhlɔnnɔ sɔ! Axɔlu etɔn wɛ axɔlu maɖokpodo ɖe, kpoɖɔ axɔlugba etɔn sɔn ohwɛndo ɖe mɛ jɛ hwɛndo ɖe mɛ wɛ. Nyɛ Nebukadnezali tin blɛwu to oxɔ she mɛ, bo sɔ to vunvun to ohɔn she mɛ. Nyɛ mɔ odlɔ ɖe he hɛn mi savo, bɔ ayixa ce to adɔzan she ji lɛ lɔ kpo numimɔ ota she tɔn lɛ kpo do tukla mi. Enɛ wutu nyɛ basi acɛ ɖe nado hɛn omɛ nunywɛtɔ Babiloni tɔn lɛkpo wa hɔnmɛ to nukɔn she, na ye ni do hɛn otaɖena odlɔ lɔ tɔn zun nyinywɛ hlan mi. Hwenɛnu wɛ nujlɛtɔ lɛ wa hɔnmɛ, afinɔ lɛ, Kaledinu lɛ kpo odosɛnnɔ lɛ kpo, ye sɔ ɖɔ odlɔ lɔ to ye nukɔn. Shigba ye ma hɛn otaɖena etɔn zun nyinywɛ hlan mi gba. Shigba godo wɛ Daniɛli wa ohɔnmɛ to nukɔn she, onyi mɛhe tɔn nyi Bɛltesazali kɛɖɛɖi onyi yɛwhe she tɔn, kpoɖɔ mɛhe mɛ gbigbɔ yɛwhe wiwe lɛ tɔn te. Nyɛ sɔ ɖɔ odlɔ lɔ to ewɔ nukɔn ɖɔmɔ, Bɛltesazali, mɛmɛnu nujlɛtɔ lɛ tɔn, na nyɛ nywɛ ɖɔ gbigbɔ yɛwhe wiwe lɛ tɔn tin to hiɛ mɛ wutu, kpoɖɔ acli ɖe ma sɔ nɔ do tukla we gba, ɖɔ numimɔ odlɔ she tɔn he nyɛ ko mɔ lɛ na mi, kpo otaɖena etɔn kpo. Le wɛ numimɔ ota she tɔn lɛ lɔ nyi to adɔzan she ji: nyɛ mɔ, bo dayi e go, atin ɖe to gblagbla ayigba tɔn mɛ, kpoɖɔ oji yi etɔn nyi kiklo. Atin lɔ hwɛn bo sɔ nyi sinsɛnnɔ. Oji yi etɔn bo sɔ yi jɛ olɔn, kpoɖɔ nukunmɛ etɔn jɛ okpodo ayigba lɛkpo tɔn. Ama etɔn lɛ nyi hwankpɛnɔ, kpoɖɔ osinsɛn etɔn gege, kpoɖɔ e mɛ wɛ nuɖuɖu te na mɛ kpokpo. Gbekanlin danyi tɔn lɛ tindo oyɛtɛn to e glɔ, kpoɖɔ oxɛ olɔn tɔn lɛ nɔ nɔ ala etɔn lɛ mɛ, kpoɖɔ agbasalan lɛkpo wɛ ye to yinyin sɔn e mɛ. Nyɛ mɔ to numimɔ ota she tɔn mɛ to adɔzan she ji, bo dayi e go, xixɔtɔ ɖe kpo omɛ wiwe kpo jɛte sɔn olɔn mɛ wa. E daxwa lele bo ɖɔ le ɖɔ, san atin lɔ le ayi, bo sɔ san ala etɔn lɛ sɛ. Hunhun ama etɔn lɛ sɛ, bo sɔ vunvun osinsɛn etɔn. Gbɔ gbekanlin lɛ ni yi sɔn e glɔ, kpoɖɔ oxɛ lɛ sɔn ala etɔn lɛ mɛ. Shogan jo dodonu adɔ etɔn tɔn lɛ dayi to ayigba mɛ, yeɖɔ kpo okɔgan oganyu kpo oganvɛ kpo tɔn ɖe to ogbe omu danji tɔn mɛ, bo sɔ gbɔ ye ni yi ahun olɔn tɔn do nyɔ ɛ, bo sɔ gbɔ mima etɔn ni tin to gbekanlin lɛ mɛ to ogbe ayigba tɔn lɛ mɛ. Gbɔ ayixa etɔn ni didiɔ sɔn gbɛtɔ tɔn mɛ, bo sɔ gbɔ ye ni na ayixa gbekanlin tɔn ɖe hlan ɛ, bo sɔ gbɔ ojlɛ shianwe ni gbɔn ewɔ ji. Hwɛɖaxo lɔ tin gbɔn ashɛ xixɔtɔ lɛ tɔn dali, kpoɖɔ oxɔxɔ lɛ gbɔn oxo omɛ wiwe lɛ lɔ tɔn dali, hlan o yilɛn ɖɔ ogbɛnɔ lɔ ni do nyɔɛ ɖɔ Gigogan wɛ ɖugan to axɔlu gbɛtɔ lɛ tɔn mɛ, bo sɔ nɔ yi na hlan mɛɖekpekpe ewɔ jlo, bo nɔ ze mɛ he yi do kpatakpata ɖaga ɖo e ji. Odlɔ he wɛ nyɛ axɔlu Nebukadnezali ko mɔ, kpoɖɔ hiɛ Bɛlsazali e, la otaɖena lɔ, sɔle omɛ nunywɛtɔ axɔlu she tɔn lɛkpo ma tin sɔgan na ɖo hɛn otaɖena lɔ lɛzun nyinywɛ hlan mi. Shigba hiɛ tin sɔgan, na gbigbɔ yɛwe wiwe lɛ tɔn tin to hiɛ mɛ. Hwenɛnu wɛ Daniɛli, onyi mɛ he tɔn nyi Bɛltesazali, o nyi awujinɔ na osa ɖe. Linlɛn etɔn lɛ sɔ do tukla ɛ. Axɔlu sɔ gblɔn bo ɖɔ mɔ, Bɛltesazali, a ɖike odlɔ lɔ kavi otaɖena etɔn do tukla we blo. Bɛltesazali sɔ gblɔn bo ɖɔ mɔ, Klunɔ she, odlɔ lɔ ni tin hlan ye he gbɛ wan na we lɛ, kpoɖɔ otaɖena etɔn hlan mɛglatɔ towe lɛ. Atin he hiɛ mɔ, he hwɛn bo sɔ nyi sinsɛnnɔ, ojiyi etɔn yi jɛ olɔn, kpoɖɔ nukunmɛ etɔn jɛ ayigba lɛkpo kɔn. Ama etɔn nyi hwankpɛnɔ bɔ osinsɛn etɔn sukpli, kpoɖɔ to e mɛ wɛ nuɖuɖu te na mɛkpokpo. Ehe glɔ gbekanlin odanji tɔn lɛ nɔ nɔ, kpoɖɔ ala etɔn ji ehe oxɛ olɔn tɔn lɛ tindo fininɔ yetɔn te. Axɔlu e, hiɛ wɛ ewɔ, he wɛ hwɛn bo sɔ lɛzun sinsɛn. Na yɛhɛn kiklo towe hwɛn bo sɔ yi jɛ olɔn, kpoɖɔ axɔlugba towe jɛ okpodo ayigba tɔn. Kpoɖɔ yi ɖo mɔ axɔlu sɔ mɔ xixɔtɔ ɖe kpo omɛ wiwe ɖe kpo te jɛ sɔn olɔn mɛ ja, bo to ɖiɖɔ mɔ, San atin lɔ li ayi bo va ɛ sudo, shogan jo dodonu adɔ etɔn lɛ tɔn ɖayi to ayigba mɛ. Yeɖɔ kpo okan ogan yu kpo ogan vɛ kpo tɔn ɖe kpo ogbe omu danji tɔn mɛ, bo sɔ gbɔ ye ni yi ahun olɔn tɔn do nyɔn ɛn, bo gbɔ mima etɔn ni tin to gbekanlin danji tɔn lɛ de kaka ojlɛ shianwe gbɔn ewɔ ji. Ahɔlu e, ehe wɛ otadena lɔ, kpoɖɔ ashɛ Gigogan tɔn he ye hɛn wa klunɔ she ahɔlu ji, ɖɔ ye ɖo ye na nyan we sɔn gbɛtɔ lɛ mɛ, kpoɖɔ ninɔ towe na tin to gbekanlin danji tɔn lɛ de. Ye bo na sɔ hɛn we nado ɖu ogbe ɖi onyi lɛ. Ye bo na sɔ yi ahun olɔn tɔn do nyɔn we. Ojlɛ shianwe na sɔ gbɔn oji we, kaka hiɛ nado nyɔn ɛn ɖɔ Gigogan wɛ ɖugan to ahɔlu gbɛtɔ lɛ tɔn mɛ, bo sɔ nɔ nɛ hlan mɛɖekpekpe he ewɔ jlo. Kpoɖɔ yi ɖo mɔ ye ɖegbe na ɖɔ, nado jo dodonu adɔ atin lɔ tɔn lɛ ɖayi. Ahɔlu towe na tin ŋɖi hlan we, he godo hiɛ ko nyɔn ɛn ɖɔ olɔn lɛ wɛ to gan ɖu. Ahɔlu e, enɛ wutu gbɔ xonamɛ she ni nyi alɔkɛyi hlan we, bo sɔ flin nylando towe lɛ gbɔn dodo dali, kpo onylanwa towe lɛ kpo gbɔn lɛblanu sɔ xia hlan wamɔnɔ lɛ dali. Enyi o hanbo nu wa nyi do towe to sɔgan tin. Ehe lɛ kpo wa ahɔlu Nebukadnezali ji. To okpodo osun yawe tɔn ji, ewɔ to zɔnlinzin to ohɔn Babiloni tɔn ji. Ahɔlu sɔ ɖɔ xo bo ɖɔ mɔ, ehe ma wɛ Babiloni ɖaxo he nyɛn ko do na otɛn ninɔ ahɔlu tɔn gbɔn hlɔnhlɔn she tɔn dali, kpoɖɔ na gigo ɖaxo she tɔn tɔn? Le oxo lɔ tin to onu ahɔlu tɔn tɔn mɛ, ogbe ɖe flɛ finɛ sɔn olɔn mɛ ɖɔ mɔ, ahɔlu Nebukadnezali e, hiɛ nyi ɖiɖɔ hlan. Ye hɛn ahɔlu lɔ fɔn yi sɔn dewe. Hiɛ bo na sɔ nyi nyinyan sɔn gbɛtɔ lɛ mɛ. Ninɔ towe na tin to gbekanlin danji tɔn lɛ de. Hiɛ na sɔ nyi hinhɛn nado ɖu ogbe ɖi onyi lɛ. Ojlɛ shianwe bo na sɔ gbɔn hiɛ ji, kaka hiɛ nado nyɔn ɛn ɖɔ Gigogan wɛ ɖugan to ahɔlu gbɛtɔ lɛ tɔn mɛ, bo sɔ nɔ jo e hlan mɛɖekpekpe he ewɔ jlo. To ojlɛ ɖokpo lɔ mɛ wɛ ye hɛn onu lɔ shɛ to Nebukadnezali ji. Ewɔ sɔ nyi nyinyan sɔn gbɛtɔ lɛ mɛ, bo sɔ ɖu ogbe ɖi onyi lɛ. Ye sɔ yi ahun olɔn tɔn do nyɔn agbasa etɔn, kaka ye do hɛn oɖa ota etɔn go taiɖi ofun akun lɛ tɔn, kpoɖɔ ofɛn etɔn lɛ taiɖi ofɛn oxɛ lɛ tɔn. To okpodo azan lɛ tɔn tɔn, nyɛ Nebukadnezali ze nukun she lɛ daga hlan olɔn. Nutuntun she bo sɔ lɛgɔ hlan de. Nyɛ bo sɔ dona Gigogan, kpoɖɔ nyɛ kpa, nyɛ kpɛ bo sɔ gbogbe nɛ ewɔ to ogbɛ kaka doi doi. Na ahɔlugba etɔn wɛ ahɔlugba maɖokpodo ɖe, kpoɖɔ ahɔlu etɔn sɔn hwɛndo ɖe mɛ jɛ hwɛndo ɖe mɛ. Kpoɖɔ tomɛnu ayigba tɔn lɛ kpo wɛ hia ɖi ovɔ. Ewɔ sɔ nɔ wa kɛlɛ ɖi ojlo etɔn to ahwanfuntɔ olɔn lɛ tɔn mɛ, kpoɖɔ to tomɛnu ayigba tɔn lɛ shɛnshɛn, kpoɖɔ mɛɖe ma sɔgan xɔ alɔ etɔn sɛ, kavi ɖɔ xlɛn ɖɔ: Etɛ hiɛ wiwa? To ojlɛ ɖokpo ji nutuntun she lɛgɔ hlan de, kpoɖɔ na gigo ahɔlu she tɔn, gigo ɖaxo she kpo osisɔ kpo lɛgɔ hlan de, bɔ oxonamɛtɔ she lɛ kpo ogan she lɛ kpo sɔ din hlan de. Ye sɔ hɛn nyɛ lɛdo to ahɔlu she mɛ, kpoɖɔ ye sɔ do kiklo yɛyi eji na mi. Dinvie, nyɛ Nebukadnezali kpa bo sɔ jla nyi nɛ bo sɔ gbogbe nɛ ahɔlu olɔn tɔn. Na nugbo wɛ azɔn etɔn lɛ kpo, kpoɖɔ aliho etɔn lɛ hwɛdida, kpoɖɔ enɛ lɛ he to zɔnlin zin to sakla mɛ lɛ, ewɔ tin sɔgan nado zin ɖayi. Mɛ yiwanna, n ɖɔ do mi na suuru ɖe mi ɖo nado sigan ɖoto Ogungbe ce lɔ, ɖe mi tɔ ni yi do xlan mi ni sigan do mlɛ. Bɔ mi ma dɛn nado sigan do biɔ ehe mi ma onyɔɛ kpo zinzin gbigbɔ mɛ tɔn he tɔn sɔn oxo ehe nyi Daniɛli ta 4tɔ lɔ mɛ. Bɔ mi mɔ ɖɔ mɔ lɔ ahɔlu wɛ sɔ ku dlɔ din, bɔ dlɔ ɖe e ka sɔ ku lɔ, e wa yi mɔ to dlɔ lɔ mɛ atin ɖaxo, atin lɔ yi aga sɔmɔ, bɔ mɛ tin to otogodo fi ogbɛ fo ɖo tɔn lɛ, ye mɛ kpo mɔ atin lɔ. Mɔ sinsɛn he atin lɔ sɔ na e sɔ sukpɔ gege, bɔ gbɛtɔ lɛ ati kanlin gbe mɛ tɔn lɛ, ye mɛ kpo nɔ anu atin lɔ glɔ na nɔ ɖu yɛtɛn to ogbɛ yɛtɛn atin lɔ tɔn, bo na sɔ ɖu sinsɛn to atin lɔ mɛ. Shigba ni fifli na mi ɖɔ mɔ lɔ, whenu ɖe e ko do mɔ nu mi mɔ tintan kɛlɛ ɖi ɖe mi xia ɖo to Daniɛli ota 2tɔ mɛ, bɔ e mɔ ehe yin bociɔ ɖaxo he ɖo nɔtɛn tɛnmɛ tɛnmɛ, he ninɔmɛ etɔn yin tɛnmɛ tɛnmɛ, bɔ e ɖɔ ota lɔ e gɔ na ehe yin golu, bɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ gbɔn Daniɛli sin nu mɛ ɖɔ mɔ lɔ wu axɔlu wɛ ta e ɖi golu lɔ, ɖo nu ɖe to ohɔn lɔ mɛ hɛn gbɔn, ototo lɔ lɛ bayi gbɔn, e nyɔ to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Be whenu ye ka ɖo ɖɔ mɔ nɛ, ɖo ɖe n to nu lɛ kpɔn ɖo gbɔn Daniɛli ta 4 lɔ, n wa ɖɔ ha, ni mi ka kpɔn xo lɔ ji, mi na mɔ ɖɔ axɔlu ehe e ba Jiwheyɛwhe ɖu. E ba Jiwheyɛwhe ɖu. Na wɛ e ba Jiwheyɛwhe ɖu gbɔn? E din na ɖo hɛn Jiwheyɛwhe sin mɛ na ɖo mɔ taɖe na gbɔn drɔ etɔn lɛ dali. Bɔ whenu e Jiwheyɛwhe do eɖe hiɛ sɔmɔ ɖe e ɖo na tɛnkpɔn bo na kanbiɔ Daniɛli ɖɔ: A, Jiwheyɛwhe towe lɔ, na wɛ e ka nɔ nyɔ e gbɔn? Na wɛ n gan kpe hɛ gbɔn? Na wɛ n gan biɔ kancica mɛ hɛ gbɔn? Na wɛ nyɛsu gan se gbe etɔn gbɔn? Na wɛ nyɛsu gan ɖo nyɔ etɔn gbɔn? E ma bayi mɔ. E ma bayi mɔ. Axɔlugba etɔn ji wɛ mia nukun nɛ. Bɔ egbe gbɛtɔ sugbɔ tin to togan lɛ mɛ, sɔmɔ ɖe na ze ta etɔn li ayi na Jiwheyɛwhe, bɔ Jiwheyɛwhe na gɔkɔ na ye, bɔ Klisti Jesu sin nyɔɛ na na ye hlɔnhlɔn, na na ye hinhɔn, bɔ e na ɖo gɔkɔ na to lɛ. Ehe o, ɖe jlo ye ɖo wɛ e to bibayi. E ma nɔte to togan lɛ kɛɖɛ nukɔn nɛ, e sɔ biɔ agun lɔsu mɛ ga. Bɔ numɔtɔ lɛ sukpɔ to agun mɛ. Omɛ na na mɛ kplɔn, bɔ yewo wɛ yin kplɔn na mɛ tɔ nɛ lɛ, he na sɔ ya kpajlɛ, he to kplɔn enɛ lɛ hɛn wa cicɛ mɛ, e ma sɔ sukpɔ to agun Klisti tɔn mɛ ba. Bɔ enɛ yin ɖekpo ɖe. Shigba whenu ɖe mi to owe lɔ hia, mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ ota 4 lɔ e do hia mi ɖɔ mɔ lɔ mi ɖo na kpayi. Yisenɔ wɛ mi yin a, yɛwhenɔ wɛ mi yin a, apɔsteli wɛ mi yin a, togan ɖe wɛ mi yin a, migan ɖe wɛ mi yin a, mi ɖo na kpayi. To ayikpikpa mitɔn mɛ, mi ma ɖo na nɔte to na ɖo nyɔ nuwiwla Jiwheyɛwhe tɔn kɛɖɛ lɛ. Shigba mi ɖo na tɛnkpɔn bo na nyɔ ɖe e nɔ mɔ Jiwheyɛwhe to fi wiwla etɔn mɛ te. Na vɔ ɖɔ bɔ mi na se. Mɛ ɖe kpekpe mi yin to tɛn ɖe kpekpe mɛ, to ayigba e glɔ, to hwe e glɔ, mi ma ɖo na tin na ɖo sigan do nyɔ nuwiwla Jiwheyɛwhe tɔn lɛ kɛɖɛ. Shigba mi ɖo na ɖeɖɛ ayiha mitɔn ɖayi to nugbo mɛ na ɖo sigan do din Jiwheyɛwhe mɔ to fi wiwla etɔn. Bɔ ehe lɔ ma bayi lɔ wɛ hɛn axɔlu biɔ lulu ɖaxo mɛ. Bɔ lulu ɖaxo lɔ sinsinsɛn e wa hɛn, ni mi kpɔn Daniɛli ota 3tɔ mɛ, ewɔ lɔsu e sɔ vɔ yi bayi ehe yin bociɔ, he yi golu ɖo bayi, he ɖi te na ehe yin omɛtu 100. Adagigblo tɔn yin akpa tro kpo. Bɔ e ɖɔ mɛ lɛ kpo na li ta yi na. Bɔ enɛ wɛ mi hia to ota Daniɛli tɔn 3tɔ mɛ. Bɔ Shadraki, Mɛshaki, Abɛdnego, ye lɛ gbɛ ɖɔ ma li ta yi na. Gbɛtɔ ma yi ta li ayi mitɔn. Uwɛ ni n kanbiɔ, n wa kanbiɔ gigbɔ kunnu tɔn ɖɔ, ne gbɛ ka yi nɔ atin wɛ a sɔ ze bo ɖo do hia ɖɔ mlɔ atin ɖɔ wɛn yin. Uwɛ n se gigbɔ kunnu tɔn ɖɔ nyɛ Jiwheyɛwhe n ɖo ɖiɖɔ nɛ ɖɔ miɔn, miɔn, miɔn mɛ wɛ te kun ɛ. Nítorí atin fifo etɔn miɔn mɛ wɛ nɔ fo ɖo. Uwɛ mi ɖo na kpa yi. Zedaka mitɔn, gigo lɔ ɖo na yin Jiwheyɛwhe tɔn. Susu, kpikpa, yɛyi lɔ lɛ kpo ɖo na yin Jiwheyɛwhe tɔn. Mi ma ɖo na yi Jiwheyɛwhe sin gigo. Nítorí mi na mɔ ɖɔ dawe enɛ yin axɔlu Nebukadnezali, e wa yi gigo Jiwheyɛwhe tɔn. Kaka bo ze ehe yin bociɔ ɖaxo li ayi, bɔ din ɖe e jlo do hia ɖɔ miɔn mɛ wɛ to te kun ɛ, ye yi do hia ehe drɔ ɖevo tɔn hɛ bo do hia ɖɔ ɖe a to te ɖo atin lɔ wɛ a ta yi ɖi. Shigba atin lɔ ye na wɛn awa etɔn, ala etɔn lɛ kpo ata sɛ, ye na hun sinsɛn lɔ lɛ kpo kɔn ya yi, bɔ mɛ nɔ nɔ glɔ etɔn na ɖo mɔ jɔmiɔ, na ɖo mɔ jlɔjɛ, na ɖo mɔ yɛtɛn, na ɖo mɔ nuɖuɖu lɛ, ye mɛ kpo na gba kpe. Uwɛ a na nyɔ ɖɔ mlɔ gigo gan Jiwheyɛwhe tɔn wɛ gigo lɛ kpo, e ma yin gbɛtɔ ɖe kpekpe tɔn. Bɔ a ka ɖo to gbe ce se din, bo yin togan ɖe, bo yin nukɔntɔ ɖe to agun mɛ, abi a yin otɔ ɖe to hwɛndo mɛ. Be gigo lɛ kpo a nɔ ze na Jiwheyɛwhe? Kabi a nɔ wa lɛzun alɔzin do akɔnnutɔ, nyɛ wɛ wa ehe na mɛ he, nyɛ wɛ wa ehe na mɛ he, nyɛ gbɔn dali wɛ mɛ he wa ehe. E ma ɖo na yin mɔ, mɛ yin wanna. E ma ɖo na yin mɔ, Jiwheyɛwhe gbɛ wanna nu mɔ kɔ. Oɖɛhodo kpo hwɛgbledo ɖaxo kpo wɛ to te kpɔn gbɛtɔ ɖe kpekpe he to gigo Jiwheyɛwhe tɔn yi. Nugbo wɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe nɔ zan mí. Mí na yin nuzannu Jiwheyɛwhe tɔn kɛɖɛ. Shigba to kplɛkpo mɛ, alɔ mítɔn nɔ na yi aga xlɛ, bɔ mí na ɖɔ tɔ, mí ɖɔ do we, nítorí a zan mí, to mí zan tɛgbɛ, shigba gigo lɛ kpo ni towe. Wla yi ha mítɔn sɔn sakla, sɔn goyi nkɔnkɔ si, na ɖo yi gigo towe, to nunina towe, kpodo nuyiwa towe lɛ kpo nukɔn. Bɔ gbɛtɔ yi ka ɖo Jiwheyɛwhe nugbo, bɔ e ma yin ɖɔ sinsɛn lalo tɔn kɔn wɛ e te, gigo lɛ kpo Jiwheyɛwhe wɛ na nɔ ze na. E na sɛtɛn, bɔ na ɖɔ Jiwheyɛwhe wɛ gigo lɛ kpo jɛ. Ewɔ wɛ gigo lɛ kpo jɛ ma. Ni gbɛtɔ wɛ gigo jɛ, ehe o, gbɛtɔ lɛ ma sɔ kpɔ ayigba ji fi. Nítorí gbɛtɔ sukpɔ na ɖu to gbɛtɔ ji. Sɔmɔ ɖe gbɛtɔ sukpɔ aho ma wo mɔ tɛnmɛ na ɖo bayi sɔ. Mɔ wɛ mɛ ɖe lɛ sɔ mɔ tɛnmɛ ɖo nɛ bo to afɔta nɔzo etɔn lɛ ji. Gbɔn alɔkpa ɖe kpo alɔkpa ɖevo ɖe mɛ kpo. Bɔ e ma ka ɖo na yin mɔ. Ɖo owe wiwe ɖɔ mlɔ Jiwheyɛwhe wɔn na ayiwɔn sɔmɔ bo yi ovi etɔn akan soso jo. Na mɛ ɖe kpekpe ku ni sigan do mɔ lɛngan. Oku ɖe ho Oklunɔ to ɖiɖɔ to flɛn. E ma yin aho, mɛ ɖe kpekpe, yise ɖe ho mɛ ɖe kpe Oklunɔ to ɖiɖɔ to flɛn. E ma yin yise na ɖo ɖi nu ɖo Jiwheyɛwhe mɛ kɛɖɛ. Shigba yise na ɖo ɖo buɖi si hlan Jiwheyɛwhe ga. Bɔ mɛ ɖo buɖi si hlan Jiwheyɛwhe, e mlɔ yi gigo Jiwheyɛwhe tɔn, e mlɔ yi tɛn Jiwheyɛwhe tɔn. E nɔ ta yi ɖi hwihwɛ nɔ. E na ɖɔ ha, nuzannu kpo wɛ yin mɔ, gigo lɛ kpo na Jiwheyɛwhe. Mi gbɔ mi ni ɖo aca he lɛ. Tovi wɛ a yin a, togan wɛ a yin a, agunvi wɛ a yin a, agun nukɔntɔ wɛ a yin a. Mi gbɔ mi ni ɖo aca he lɛ. Hwɛ kpo xomɛgble Oklunɔ tɔn ni wa ayigba ji. E ma sɔ to dindɛn mɛ. Bɔya a do gbe ce se din bo ɖiɖɔ ha, nu e ka ɖiɖɔ lɔ nugbo wɛ be. Mɔ wɛ mi nɔ to ɖiɖɔ, nyɛ wɛ bayi he na mɛ, nyɛ wɛ bayi he na mɛ. Na wɛ nkankan bayi ɖo, bɔ ma sɔ ɖɔ mɔ. Mɛ wana, e ma yin na wɛ a gan bayi ɖo, jɔ mi wɛ lɛ kpo, o ɖe mɛ wɛ a nze ɖo. Bɔ ni a ka sɔ xo ɖɛ lɔ ho, bɔ Mawu do se, bɔ a ma ɖo hwlɛngantɔ he yin Klisti Jesu. Jiwheyɛwhe na se ɖɛ towe pɛpɛ wɛ. Ɖiɖe a, Jiwheyɛwhe e do he ahɔlu ɖɔ nu e wa e te nyɔ. Ahɔ, Jiwheyɛwhe te sɔ ɖɔ ho nɛ gbɔn dlɔ mɛ. Asɔ na mu nɔ kpan. Shigba e ma nyɔ Jiwheyɛwhe. Bɔya yɛ su gbɔn din, a to numɛsɛn towe lɛ mɛ, a to vodun towe lɛ mɛ, a to e yin nuwiwa gbigbɔ jonɔ tɔn sɔn Azia, sɔn Inde abi Asie, abi sɔn Awɔnlin, sɔn numɛsɛn nkɔnkɔ lɛ kɔn. Bɔ a ma wo nyɔ hwlɛngantɔ. E jɛ ɖɔ a ni nyɔ hwlɛngantɔ. Nyɔ hwlɛngantɔ, azɔn ɖe hwlɛngantɔ wa, wanyina zɔn ɖaho wɛ wa, gbɛtɔ ɖe kpe ma tin to ayigba ji fi bo gan wa. Eyin a nyɔ hwlɛngantɔ, a mɔ hwlɛngan. Eyin a ka sɔ ja mɔ hwlɛngan, bɔ a to gbe ce se do nugbo, bo yi ɖɛ ehe lɔ ho ha mi kɛlɛ ɖiɖe un xixo ɖo. Ɖɔ Jiwheyɛwhe, un to gbe towe se din, gbɔn mɛmɛ nyɔnu ɖe sin nu mɛ. Bɔ e ɖo ɖɔ yi ma ɖo na yi gigo towe. Nugbo wɛ. Wa lɛblanu mi. Un to li azɔn mɔ kpɔn wɛ un ko yi gigo towe. Na ɖo ze nyɛ ɖe daga. Na ɖo do nyɛ ɖe hia. Ɖɔ nyɛ wɛ nyɔ bayitɔ. Nyɛ wɛ nyɔ basitɔ. Nyɛ wɛ nyɔ bayi. Cale jo wɛ wu ce lɛ kpo kpata jo na mi. Wa lɛblanu mi. A dike ohun lɔ, ohun hwlɛngan, ohun Klisti Jesu tɔn, e lɛ mi we kɛɖɛ blo. Shigba hɛn mi, ma mɔ ogbɛ ehe yin Jesu Klisti tɔn yi. Bɔ ɖiɖe un to nukɔn etɔn se ɖo, bɔ e yin ogbɛ, ogbɛ ma ɖo kpodo. Un hun ayiha ce nɛ, bo yi ogbɛ etɔn. Un yi wanyina etɔn. Un yi ɖuɖeji etɔn. Un yi suuru etɔn. Un yi wiwa etɔn. Un sɔ yi hinhɔn etɔn lɔsu ga. Un jo ehe yin ninɔmɛ Adamu tɔn, ninɔmɛ he un ɖu gu etɔn sɔn mɛjitɔ ce lɛ si wa, he nɔ avun xo ha mi to hun mɛ to hwe lɛ kpo, un jo kplɛ kpo na Klisti Jesu, bo yi wɔ kɛlɛ ɖi hwlɛngantɔ, un yi hwlɛngan etɔn. Baba, Jiwheyɛwhe, gbɔ hwenu e azan lɔ na fo, bɔ na tɔn sɔn ayigba ji fi, ma mɔ tɛn bo biɔ gigo towe. Mɛ wana, eyin wa xo ɖɛ lɔ ɖo mɔ, kabi a sɔ xo gbɔn alɔkpa ɖevo, ɖo yise. Ɖo yi ko hwlɛn we gan, ɖo yise ɖɔ a mɔ hwlɛngan. Oxo wɛ yi ɖɔ bɔ gbɛ lɔ ɖo tin. Matin oxo, nɖe kpe ma tin, bɔ ni a xo ɖɛ he nugbo kabi alɔkpa ɖevo e gbigbɔ Klunɔ tɔn sɔ gɔkɔ na we ɖo ba xo ɖo. Mi lɔ hwlɛngan bi ayiha towe mɛ, mi ɖɔ yi kan we, yi kan yinkɔ towe, owe gbɛ wema mɛ. Tɛnkpɔn bo tin agun wɛnɖagbe mɛ tɔn bo biɔ na ɖo na nuɖuɖu alindɔn towe. A ni ma nɔ yɛ co blo. Bɔ ma sɔ yi nukɔn, un gan mɔ na xo ɖɛ na nukɔntɔ lɛ kpo togan lɛ kpo. Ati mi wɛ Mawu ɖo zinzan lɛ na gigo ɖe na Jiwheyɛwhe tɔn ni ma lɛkɔ a na mi blo. Baba, mi se ho towe kpodo ayiha sisɔsisɔ kpo. Bɔ mi mɔ ɖɔ mi wo cɛ we, mi wo nukɔngan lɛ, mi wo agungan, agunvi nkɔnkɔ lɛ, wɛnɖagbelatɔ wɛ ya, apɔsteli wɛ ya, togan ɖe wɛ ya, toli ma sɔ nɔ wa ɖiɖi a jro ba. Cale, jo na mi, jo kɔ wo he na mi, hwenu a ka to jijo na mi, mi biɔ hinhɔn lɛnvɔjɔ tɔn na to linlɛn, walɔ, zɔnlinzinzan mitɔn mɛ, gigo lɛ kpo ni sigan nɔ yin towe to Jesu sin yinkɔ mɛ. Na mi hinhɔn lɔ na wiwe ni yin mitɔn, na mi nɔ ze miɖe hwe na gigo lɛ kpo ata ni lɛkɔ a na we. Wa lɛblanu mi, a dike linlɛn mitɔn, agbasa sin azɔn mitɔn, jro mitɔn lɛ dɔn mi yi husudo mɛ blo. Hɛn mi nɔte to jɛ mɛ gligli, to nugbo mɛ, to wanyi mɛ kpodo wiwe kpatakpata mɛ kpo. Na xoɖiɖɔ mitɔn lɛ kpo mɛ, linlɛn, wiwa, zinzan mitɔn lɛ kpo mɛ, gigo lɛ kpo ni nɔ lɛkɔ a na we. A basi pa, o se bo do acɛ yi to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ n xo ɖɛ lɔ te, ni shɛ. Mɛ wana, ma sɔ yi nukɔn, un gan mɔ wɛ na ɖɔ mi yi ndɔ do ce bo sɔ yi ndɔ do mɛɖaxo mitɔn Kristi Jesu tɔn to taji. Mi sɔ yi ehe ndɔ do na ojrɛ oxwe tɔn lɔ, n xo ɖɛ ɖɔ ni jrɛ awubibɔ tɔn na mi, ni jrɛ fifa tɔn na mi, ni jrɛ ayajijɛ tɔn na mi. Nu e nyi tukla mitɔn lɛ, ze zɔn mitɔn lɛ he ma na ɖiɖe jɛ ɖo, n xo ɖɛ ɖɔ jɔ mi o Kristi tɔn to xwe yɔ mɛ mi ɖo na biɔ e, e na hɛn mi bɔ e na na ɖo ɖagbe ji. E nyɔ, e sɔ yi hwe ɖevo to ogbɛ kpo ogbɛ susu gege kpo. Hwenu mi yi ndɔ do ce, e ɖa bɔ.